سلام کلیں چاروکاں، من نثار ابراہیم، شما چارگا یوٹیوب چینل توجیل نظر آباد ءَ۔ مرچی منی گوما دیوان داری کنگائیں حیاتان، حیاتان ءَ جست ءُ پرس کنیں، مارا چی جواب داں۔ حیاتان، دوستاں چہ مارا پیسر وتی چاروکاں بوش کہ تو وتی پجار ءَ بکن۔ منی پجار، من درستاں یک برے وش اتک گوشیں ءُ سلام ءُ دروت گوشیں۔ منی پجار، ما حیاتان آں، پیدائشی بنیاد ءَ چہ نظر آباد ئیگ آں۔ 14، 15 سال بی در ملکان آں۔ ءُ دگہ منی کیل چہ تو گیشتریں پجار شما زان ات۔ حیاتان، ماشاءاللہ تئی سوشل میڈیا یا مراں رول است انت، تئی ہرچی شعر استاں درست وائرل بوگاں، بلے بہار زہری ءَ مردم نہ زاں کہ بہار زہری کئیں، حیاتان کئیں، اے دوئیں یکے نی؟ مردم یکیں، بلے ایشیں کہ لبزانکی سفر ءِ توکا حیاتان گون نہ انت منا۔ اگاں ہر جاگہ کہ گپ ادب ءِ، لبزانک ءِ بہ بی گڑا من تہنا بہار باں۔ اچھا، بہار باقی دگہ جاگہ حیاتان اوں بی، بہار اوں بی۔ دوئیں بی، بلے لبزانکی ءَ تو بہار گیشتر بہار ایں، ہاں۔ یعنی کہ بہار حیاتان یکیں مرد ایں، بلے لبزانکی ءَ بہار ایں۔ ہاں، رول تو دو۔ رول دو۔ ہاں۔ پرچہ کہ مئے چاروک نہ زاناں کہ، بالکل، بہار ءَ ترس برجکار حیاتان تو زاناں، بوش کس نہ زاناں کہ حیاتان کئیں۔ ہاں۔ اچھا، حیاتان، تو در ملک ءَ تو شما بوتگا نا؟ جی ہاں۔ کجام زہیر ءَ ملک ءِ بہار ءَ زیادہ تائید کتگ؟ ملک ءِ و خیر اشیں کہ سنگی بہ بی، ڈوکی بہ بی، تکر کسانیں واقعہ یے گوشیں، یک رندے ءَ منی خیال ءَ لہتیں ناصر آباد ءِ پلیئر اتاں کہ چہ ادا چی در اتکگ اتاں نظر آباد ءِ اے ٹیم ءِ گراؤنڈ ءَ چی۔ اسکول ءِ۔ اے ویڈیو کنان اتاں، ادا چی در اتکگ اتاں، دیم پہ برز ءَ روڈ ءَ روگ ءَ، ہمینچکا کہ مئے لوگ بچی ظاہر بہ بی شے کہ ویڈیو بو بند۔ اے ساعت ءَ منی دل ءَ گوں موبائل ءَ زبر ڈیوالا۔ اچھا۔ ملک ءِ اشیں کہ ہرچ وڑیں دمکے بی، مرگے بی، گونڈوے بی، مچکدگے بی، سجہیں چیز یاد کایاں۔ گڑا چونیں درانڈی ءِ زندگی؟ درانڈی ایشیں کہ بلوچی ءَ بتلے جناں کہ دگرے ملک پہ بادشاہی وش نہ انت۔ تو بگو ما کہ اودا پوریاگریں، روزگار سرا ایں و کاروالیں، مئے واسطہ و گنتریں۔ اچھا، تو شاعری چون شروع کو؟ شاعری چون شروع کو؟ کر بگندے شر یاد مہ بی۔ ہاں۔ بگندے استاد نود ءِ وجہ کہ مئے سائنس ٹیچر ءِ، سائنس ءِ ٹیچر ءِ پیریڈ ءَ یہ سائنس ءِ گا وت کہ مئے کرا لبزانکی گپ کو یا کہ ہمیں بزم ادبانی دورا بس تو بگو ہما تو توکا یہ لبزانکی کرما پترگی ءَ زانا۔ چمداں چی بس وانان کو، وانان کو، آ دورا کہ شروعات ءَ ما شعر لکھے، من یاد انت کہ ما حیاتان ءِ نام ءَ لکھتگ اتاں۔ اچھا۔ من نام تہنا حیاتان ءَ، من گوں وت دو نامیں حیا و تہنا۔ پدا یک رندے ءَ تی مستریں برات ماسٹر رفیق ءَ منی شکایت کتگ ءَ لوگا۔ اچھا۔ 2006 ءَ یا 7 ءَ منا یاد نہیں کہ امداد ءَ گوشت تی برات نوانی شعر لکھی بورڈ ءِ دیما، تچ و تاک کن۔ امداد ءَ کہ منا مڑتگا گوں من ارادہ کتگا کہ نوں شعر نہ گوشیں۔ اچھا۔ چیزے وھدا رند پدا بیال بوتاں، دل دارگ نہ بوت، گڑا ما حیاتان گار کت و بہار نام ءَ شعرے گوشگ پدا شروع۔ اچھا، بہار ہمے واسطہ۔ ہمے واسطہ کہ حیاتان ءَ مسئلہ بوگا، حیاتان پیرک ءِ نامے و بلاہیں ملائے بوتا۔ اچھا، مئے سرا شام ما ہم پریشر پیرو داتے۔ کے گپت کہ ملا حیاتان ماشاءاللہ بلاہیں شاعرے بوتا، وش نویسے ہوں بوتا۔ ہاں۔ ہمے قبرانی شکانی نام لکھتگا، لکھتگا۔ او قلعہ ءِ سرا۔ گڑا یہ نماسگانی کت چونیں؟ نماسگانی توکا منی کستریں گوارے کت وشیں، باقی مارا چشیں کت نی۔ اے دے منی نماسگ۔ اچی محسن شتریں۔ اچھا۔ محسن ءَ کم و باز آئی ءِ ہنر گون کہ چادرے اڈ کنگ زان، آنجگے اڈ کنگی زان، تا لتیں ہنر زان، بلے مئے توکا اے وڑیں بود تو اے دگہ کسا اے وڑیں بود نیستیں۔ مانی۔ اچھا، حیات، تی کہ تو ہما سنگت کہ تو پیسرا نظر آباد بوتگے، ایشی ءَ چہ پد شتگ تو درانڈی ءَ۔ ہاں۔ چچو سال ءَ چہ پد پدا اتکے ملکا۔ ہاں۔ ہما سنگت دیت تو، چون اتاں؟ تو بگو من کم ندیستا، سک کم دیستا و گیشتے ندیستا۔ اعجاز عاجزا، اے دگہ سنگت اتاں، اے درو ادا نہ ہاں، سلیما، بازینے و ملکا نہ ایں، بازینے دنیا ءَ نہ ایں۔ اچھا۔ چیزے کہ دیستگاں، اے الحمدللہ انو شر اتاں کہ من دیستگ اتاں۔ انو شر اتاں۔ ملک شر نہ، بلے منی سنگت جوڑیں، انو شر اتاں۔ بازار چونا، نظر آباد بازار؟ بازار کٹتا۔ آ نظر آباد کہ مارا یادیں، آ نظر آباد نہ ایں۔ مئے باریگاں انگا کم و وشتر بوتا و انو انگا من گوشاں تو شو کہ اے ساعتا کہ ما است و حیاتیں انگا جوڑیں۔ اے گونڈوانی باریگاں اللہ بزاں چون بی۔ باریں مکمل کٹی یا کہ شتر بی، شتری ءِ امید نہیں، بلے ہمینچو بہ بی بازیں۔ یعنی کہ ما گنتری نیمگا روگا ایں، سک باز گنتری نیمگا روگا ایں، ہرچ لیولا بزوری تو گنتری نیمگا روگا ایں۔ تئی کرا اشیں کہ کسان سالیں نشئی سک بازیں، کسان سالیں نبشتہ کار نی۔ اچھا۔ مرچیگیں سوشل میڈیا ءِ دور توکا تئی کرا ہچ چوشیں کاری مردم نی۔ یکے وتی شوقا ٹک ٹاک یا چیزیا کار کن، سمجھا کہ شریں اسٹوڈنٹ نی، شریں وانوک نی، شریں وانینوک استیں، بزاں نیستی ءِ حسابا انت۔ تو بگو، تو اندازہ جت کنے کہ تو پشتا روگا ئے۔ ملک توکا شریں دہکان نی، پدگر نی، کواس نی۔ تو بگو، ودیگیں آ کماش کہ ما دیتگاں، ما آیانی دیوان ءَ سیر نہ بوتگیں، چوشیں کماش اوں ترا گندے۔ کماش درک وفات بوتگاں۔ نیستیں۔ اچھا، حیاتان، تو ڈنی ملک ءَ ماشاءاللہ بارن ءَ، بارن ہما جاگہ کہ اودا بلوچ کلب بھی ہستیں۔ جی جی، ہاں۔ خلیج بلوچ کلب نہیں۔ نیستیں۔ چونیں وا بلوچ کلب؟ تو اودا من کرو ممبری وت؟ بلوچ ما کلب؟ بالکل ہو، بلوچ کلب توکا دو کمیٹی ممبر ہاں۔ بلوچ کلب تو بگو مئے درستانی یک الگ لوگے۔ انچو کہ من گوشیں تئی لوگ منی لوگیں، منی لوگ تئی لوگیں، آؤں تو بگو مئے درستانی لوگے۔ بلوچ کلب توکا چوشیں مردم سک باز چلت کن کہ اے توکا ٹیلنٹ یا کار کت کن، اے توکا یک پنے یا وتی پیش دارگے۔ آ بقایا ہرچی کت کن۔ او اے مئے وش بختی کہ ما چامودا ایں، کرا ایں۔ دگہ جاگہ سنگت حال احوال کناں، باغاں ننداں، دیوان کناں، پلاں ننداں۔ ہاں، بلوچ کلب آ، مئے کرا شریں اسٹیج یا سائے ادا گیا۔ خالی ازمکار، شاعر، ادیب ننداں یا قیام؟ ہر کس اتک کن۔ ہرچ بلوچی ہرچ بلوچ واسطہ بلوچ کلب در پچاں۔ مرچی باندا وشان ٹائم سرا کتا۔ ظہر 4 ء تاں کہ شپ ء 8 ء یا 9 ء ہر روچ یک کمیٹی ء باسکے پچی کن، نندی، ہر کس کیشر نیشر پچیں۔ ہرچ روچ۔ اے چون چلگا ایں؟ سرکار کمک کنگی یا کہ شما بلوچ وتی چندہ و حساب چیزے اشیں کنگی؟ کہ ممبرانی پیساں و کشا جم چلائیں تا جم ء پچ کتا، جم ء وجہ چی؟ اودے گڑا وطن تو بگو۔ اودے کہ بلوچ شاعر ہستاں، ماشاءاللہ بلائیں شاعر ہستاں، و اداکار بلائیں جوانی ہستاں کہ درانڈی آیاں۔ آ اودا فلم پر کنگا، شاعری نے انچونی اے ملک ء نسبتا۔ فلم اشیں کہ مرچی باندا کم و باز پابندیانی آماچاں، بیواراں، شر رنگیا تامراں کار کت کنگا نہ آں۔ بلے لبزانکی کار شر کنگا ہاں باز، مطلب اشاں کتاب کشتا، اشاں کتاب لوٹائینتا، کتابانی دیمدرائی کتا، فلمانی دیمدرائی درو بوگا ایں، اودا مزنیں پردہ پیش دارگ باں۔ سے چار فلم ما ہمودا بوتگاں کہ مئے سنگتاں جہد کتا، انور بوتا، فضل بوتا، اے سنگتاں پیش داشتگاں۔ سک باز مطلب چلتگاں، عوام ء دوست داشتگاں۔ ملک ء سنگتانی فلم بوتگاں، ہمودا پیش دارگ بوتگاں۔ اے کار چلگا۔ بہار زہری شاعری کتاب نیستیں۔ کدی کے؟ واللہ اشی ترا زبانوں دات نہ کن۔ ارادہ نہ ایں۔ ہچ ارادہ نہ ایں کسے۔ نہ، منی خیال ء منی شعر آ وڑا نہ کہ ما کتابی ء بکنی۔ ہاں، شعر تئی ماشاءاللہ شر سوشل میڈیا سک باز وائرل ایں۔ گڑا منی قوم ء وتی مہر ہما بس مئے مردم ہرچ ٹیم با کہ کسی زوراں سرا کنن گڑا سرا کنن، من زاناں بات بوتا کہ مارا اشان دست گپتا۔ ایتر دگہ ترا ما جستی کنی چہ تو شعری مارا وان بدے۔ تو اودا نشتگے شما درانڈی یا توجیل ٹیمی ہستی کہ آ ویڈیو بنانی چون چلگا ایں؟ مئے کرا سک چلگا ایں، مئے گیشتر آنگو پرچا مئے نیمگے مردم آ۔ ما آنگورے ڈنی ملک مردم تو بگو گیشتر لوکیشن یے، ملک سین یے، دمک یے، دکان یے، گندگے واسطہ تو بگو مئے اچو دل بند ایں۔ اچھا۔ نوں توجیل کیمرہ اے ٹیم با کہ نظر آباد بازار ء گردی ما دو سیر اندر ریورس کنیں، پدا پشتا چاریں اڑے حصہ بٹ والا ء دکان ء، اڑے ادا الو پکوڑا والا بوتا، ادا وسیم ء دکان ء، ادا اج فضل ء دکان بوتا۔ اے تو بگو مارا ٹیسٹ دیاں اودا۔ ما توری قصہ ہرچ وڑا بہ بی کہ مارا پوریا چارگ کپی۔ ما لازم چارنے۔ یعنی کہ توجیل ٹیم بالکل شریں رنگیا، مئے نیمگا سکے شریں رنگیا چارگ بوگا۔ تانا توجیل نا، ماسٹر مسعود صاحب تانی چینلی ہستیں، جال حفیظ یوسف ء شمبے جگاڑ۔ چہ درستاں چہ من کلا شمبے جگاڑ چارگ بوگا شپ ء۔ اچھا، شمبے جگاڑ اسکرپٹ کمو ہمے وڑاں۔ مرچی باندا ایسے کہ قوم کامیڈی گیشتے لوٹی۔ آو، کامیڈی باز لوٹگے۔ نوں ہچ پمشکا شتے چلگا۔ اتن لاسٹا تو شر شعری مارا بگوش بو۔ شریں شعر سے چار بند یاد، پوریں شعر کر یاد نہ بن کہ آو، دوست شعر بند بگوش پیلا۔ عکسیں تئی پشتا سبزیں مچکدگی، بے تو ویران اے ندارگ بی۔ عکسیں تئی پشتا سبزیں مچکدگی، بے تو ویران اے ندارگ بی۔ اے منی کوٹی ادا تہنا، چم پچ باں تئی عکس چارگ بی۔ تئی بہارا ترا یلہ داتا، پرس بیگاہ رند دارگ بی۔ ہاں شاعر، تو لاسٹا مئے چاروکا چیزی گوشگ لوٹے؟ ما درستانی منتا گرگ لوٹیں کہ مرچی باندا توجیلا چارگا ہاں، سپورٹ کنگا ہوں، درستاں گوں دزبندیاں ہوں کائیں۔ انچو چاراں بے شمے چارگ، وتی رائے پیش کنگ، وتی کمنٹ دیگ کہ سنگتانی واسطہ بلائیں دلبڈی بی۔ اچھا شما دگہ ہچ نہ لوٹاں، بس سرجم پروگرامانی بچارے، بلائیں گپے۔ سلامت بات۔ منت وار۔ مہربانی۔